Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Buăl hăm đei băt kơnăl khan dang ei tơdrong tơpăt roi đei jơmet đĭ pêng pong na tơplih hăm dôm tơdrong mơ̆ng rơngơp lăm đon ưh? Tơdrong 'nâu đei truh tơ lăm teh đak gah 'nguaih, truh tơ lăm khul bơngai lui. Bơngai lui kơ Kră Yang, lu bơ̆n kăl kơ arih minh chăl arih 'lơ̆ng rơgoh păng trŏ lăp hăm tơdrong juăt đơ̆ng tơdrong tơpă. Đĭ đăng tơdrong 'noh lăp gơh chă ƀôh lăm nơ̆r arih ling lang păng kơjăp đơ̆ng Ƀok Kei-Dei. Năr 'nâu, năr mă 10 khei 8, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Paula L. Stanbury, kơ̆l ƀai Chơ̆n jơhngơ̆m arih lăm tơdrong tơpă. Inh ƀlŏk kơplah blŭng a răt minh pôm gre 'nao lĕch đơ̆ng anih pơm anăn gre. Kơplah 'noh inh đei pơkă kơdih đŏk đĭ sơ̆p hla bơar chih ti bơtho yua hơƀơ̆l 636 trong đei ăn hơdai gre. Mă lei 'noh tă kơ kư̆m lăp jơ̆ hơpơi wă đĕch, na tơpă 'noh tă kơ ưh kơ trŏ. Dĭng truh dôm sơnăm đơ̆ng rŏng, kơplah ŭnh roi tơbăt tơ kơpal gơƀang pơih pĭt đei hơdah roi tơbăt minh tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng kăl kơ hơmet, na inh hăt hot pơih dơ̆ng sơ̆p hla bơar chĕp ti bơtho wă chă ƀôh tơdrong. Păng đơ̆ng doh ki, inh oei tim mă đei đŏk thim minh trong ayơ. Lăm tơdrong arih gah bơhngol, mưh lăp lu bơ̆n kư̆m huŏng lăm tơdrong thoi noh. Lăp kơplah tơƀơ̆p hăm tơdrong truh, lu bơ̆n 'nao wă hăt hot pơih Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei wă chă nơ̆r tơl tơwih. Lei lăi thoi minh pôm gre kăl kơ đei lăng hơmet rim khei wă kơ gơh yua 'lơ̆ng, tơdrong arih gah đon lui kư̆m kăl kơ đei rong bơwei yua nơ̆r Kră Yang hơnơ̆ng. Đĭ đăng dôm lu tơdrong bơtho kơ minh chăl arih kơjăp đei gơh chă ƀôh lăm tơdrong bơtho tơpăt đơ̆ng kơdih nơ̆r Kră Yang. Tơm tơdrong lui jơ̆ nơ̆r đei tơƀlŏk truh juăt hơnơ̆ng lăm lu sơ̆p hla bơar kơthơ đơ̆ng ƀok Pôl gơih kơ Timôthê. Nơ̆r 'nâu đei pơtơm đơ̆ng nơ̆r Latin, đei tơm jơ̆ tơdrong bơtho. Noh jơ̆ dôm lu tơƀôh wă chông anhăk tơdrong arih bơngai lui kơ Kră Yang. Mă khan, tơm tơdrong lui ngăl ưh kơ trŏ jơ̆ kơ̆l ƀai hơyă hăm lơ bơngai, kư̆m thoi minh sơ̆p hla bơar chĕp ti bơtho hơƀơ̆l 636 trong năm hơdai minh pôm gre inh thoi noh. Mă lei, Timôthê 1 chăl 6 trong 3 păng 4 đei ăn kơ inh minh tơdrong lăng 'nao tơpă. Ƀok Pôl roi tơbăt khan, bơngai bu bơtho chroih tơnai ưh kơ ƀlep trŏ thoi Kră Yang bơ̆n Yêsu Krist bơtho. Tơdrong sĭt tơpă na bơ̆n lui âu, bơngai 'noh sư chă pơang akâu kơdih sư đĕch. Sư kơkal 'bơ̆r rơkah, sư ưh kơ pơwao akâu kơdih wă pơma thoi yơ. Sư 'maih chă pơjah pơjăng đĕch, sư chă pơma kơ bôl boăl sư, sư pơjah pơjăng dih băl păng che bơlê, tơgar nơ̆r pơma bu kư̆m wă kơ jei bu, păng sư chă đak đon kơdih khan đe wă pơm kơnê̆ kơ sư. Tơdrong 'nâu pơm kơ lu bơ̆n băt kơnăl khan tơm tơdrong lui ưh kơ đei hơyă dah anat kơ hlôh, mă jơ̆ dôm lu tơdrong juăt wă tơgŭm kơ kơdih akâu păng khul bơngai lui kơjăp. Tơpă thoi noh, dôm lu nơ̆r bơtho tơ'bôh lăm kơthơ Timôthê đei tơpă. Lu sư đei dôm lu tơdrong jang păng tơdrong pơm tơ'bôh đơ̆ng bơngai drŏ nglo păng bơngai drŏ kăn, dah jơhngơ̆m đơ̆ng 'bok bơtho păng kră hnam yang lăm khul lui. Dôm lu tơdrong bơtho tơ'bôh nai truh kơ tơmam sa, tơdrong pơhrăm pơjuăt akâu, tơ'bôh jơhngơ̆m đơ̆ng kơdih hăm bơngai kră, bơngai 'lơ̆p, tơdrong wei rong dôm lu bơngai hơdro, hiơ̆k pơngơ̆t kơ hnam dơnŏ, bơtho tơ'bôh trong arih đơ̆ng bơngai mơdrŏng, wă kơ bu bu kư̆m băt bơ̆n 'nhŏng oh bơngai lui wă pơm thoi yơ lăm hnam 'Bok Kei-Dei. Bơ̆n bơngai lui jing kon Kră Yang 'Bok Kei-Dei, Sư bơih arih ling lang, ưh kơ đei layơ lôch, na lu bơ̆n bơngai lui mă răk tơdrong 'Bok Kei-Dei kơjăp, trŏ kơ bơ̆n bơtho tơdrong Sư kơ đe nai dơ̆ng. Timôthê 1 chăl 3 trong 15. Wă kơ bơwei kơjăp dôm lu nơ̆r bơtho tơpăt, inh kăl kơ athei tơplih jơhngơ̆m păng tơdrong pơm tơ'bôh đơ̆ng kơdih, jơ̆ tơdrong mă akâu jăn inh ling lang blah plơ̆. Timôthê 1 chăl 4 trong 16 tơ'blŏk kơ inh khan, ih athei kơchăng gah akâu ih kơdih păng gah tơdrong ih bơtho mơ̆n. Ih kư̆ kơ adrin pơm khŏm khŏm kiơ̆ thoi inh pơkă, na ih gô klaih đơ̆ng tơdrong yoch, păng lu bơngai mơ̆ng ih kư̆m klaih mơ̆n. Dah lu bơ̆n kĕ chơ̆n jơhngơ̆m arih lăm tơdrong tơpă, tơdrong 'noh pơjing tơdrong arih lu bơ̆n, păng kư̆m ba hơtŭt kơ dôm lu bơngai jŭm dăr. Tơdrong 'nâu rai jing gĭt kăl hloh dah lu bơ̆n lăng lăm tơdrong tơpă gah bơhngol lăm teh đak dang ei. Lei lăi hăm tơdrong mă 'bok Pôl đei roi tơbăt lăm Timôthê 2 chăl 4 trong 3 păng 4. Ning mônh đei lơ bơngai ưh pă wă mơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei, đe wă kiơ̆ gah tơdrong kư̆ kă sư kơdih đĕch, na lu sư chă bơngai bơtho sư kiơ̆ kơ sư wă mơ̆ng đĕch. Ưh pă kiơ̆ tơdrong 'Bok Kei-Dei dơ̆ng. Lu sư ưh pă năm mơ̆ng tơdrong 'Bok Kei-Dei bơih. Lu sư wă mơ̆ng tơdrong đe roi hơmon kư̆ kă, 'noh sư năm kuăng. Lăm chăl mă kon bơngai 'bônh kơ rơih mơ̆ng tơdrong tơpăt, lei tơdrong hŏk pơhrăm păng pơm kiơ̆ tơm tơdrong lui tơpăt rai jing kăl dêh. Akâu jăn lu bơ̆n thoi noh ưh kơ trŏ layơ kư̆m 'maih sơng iŏk tơm tơdrong lui tơpăt. Mă lei tơdah wă pơư kơ 'Bok Kei-Dei, hơpơi khul bơngai lui gơh wơ̆ pran păng đei tơdrong pơgơ̆p 'lơ̆ng hăm 'nhŏng oh, lu bơ̆n kăl kơ kĕ chơ̆n pơm kiơ̆ dôm lu tơdrong bơtho trŏ hăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei. Dang ei, inh pơ'lơ̆ng hloh lăm trong arih kơdih rim năr, hăm trong ăn tơdrong arih kơdih gơh. Dah ih bơtho lu bơngai lui tơdrong Yêsu Krist kiơ̆ thoi inh pơkă, lei đe băt kơ tơdrong jang ih âu 'lơ̆ng dêh, păng đe băt kơ ih lui kơjăp tơdrong 'Bok Kei-Dei khŏm khŏm. Timôthê mônh chăl 4 trong 6. Tơdrong arih lăm tơm tơdrong lui tơpăt lei lăi thoi tơdrong hơmet kơ bơhngol păng lu tơdrong pơgơ̆p jŭm dăr, ba truh tơdrong pơjing kơ khul lui lu bơ̆n. 'Nao hrei 'nâu, inh pơtơm kơnhăm hloh truh tơ dôm tơdrong bơtho đơ̆ng lăm nơ̆r Kră Yang, lăm tơdrong arih, păng kư̆m jơ̆ lăm Sơ̆p hla ar bơtho yua gre. Na buăl thoi yơ, buăl hăm wă yak năm lăm trong yak năm tơ tơdrong wơ̆ 'lŏ păng tôm mah mă 'Bok Kei-Dei 'măn ăn kơ lu bơ̆n hăm trong kĕ chơ̆n arih kiơ̆ nơ̆r Sư ưh? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Ơ Kră Yang 'mêm, mưh lăp akâu jăn kon ưh kơ wă sơng iŏk tơdrong tơpă mă 'bônh kơ hlŭ yua kơ dôm lu tơdrong lăp đon tŏk bŏk teh đak hơlĕnh tơpă ưh kơ băt. Apinh Yang Bơhngol 'Lơ̆ng pơchrang đon tơchĕng kon, wă kơ kon băt kơnăl ayơ jơ̆ tơdrong tơpă tơpăt, păng kư̆m kĕ chơ̆n arih lăm tơdrong tơpă noh. Krao apinh Kră Yang pơwei kon lăm nơ̆r Ih, lăm tơdrong pơgơ̆p hăm khul lui, păng 'nhŏng oh hơdai lăm đon lui, wă kơ tơdrong arih kon đei yak năm hăm Ih kơjăp. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, yua kơ liơ tơdrong arih lơ bơngai lui oei hơnơ̆ng ưh kơ gơh wơ̆ 'lŏ lăm đon lui păng hlôh băt tơdrong tơpă? Noh jơ̆ yua kơ lu bơ̆n ưh tam mă kơnhăm tơpă lăm tơdrong đŏk păng pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei, dah lăp chă truh tơ nơ̆r Kră Yang lăm dôm kơplah pơmat tat. Ưh kơ đei nơ̆r Kră Yang pơm kơ bơhngol hrĕng kro, păng kơnê̆ hloh, lu bơ̆n 'bônh dêh kơ hlŭ kơ lăm dôm lu tơdrong lui ưh kơ trŏ. Yua kơ thoi noh, wă kơ arih lăm tơdrong tơpă, athei buăl kăl kơ kĕ chơ̆n đŏk păng pơhrăm nơ̆r Kră Yang hăm tơdrong pơnam, wă kơ nơ̆r Kră Yang ưh kơ lăp jơ̆ Sơ̆p hla ar lu bơ̆n chă truh dôm kơplah pơmat tat. Na nơ̆r noh kăl kơ arih păng 'bĕnh tơdrong mơsêh mơyang lăm chăl arih đơ̆ng rim 'nu lu bơ̆n. 'Nĕ kơ ăn Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei đơ̆ng buăl jing Sơ̆p hla ar đei pơklep păng 'mui trôk kiơ̆ kơ khei sơnăm. Mă lei athei pơtơm năr 'nâu hloi. Athei apinh Kră Yang tơgŭm buăl rơhing kơ tơdrong tơpă, pơhrăm băt tơdrong tơpă, păng arih kiơ̆ tơdrong tơpă. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.